Otele nu iŋa ame nilandihile ochindele china, muŋa chindele echi. Por. Ŋa pehe. Champele 300 mil. Babwa. Wena hono chikondi nwa ko bala mamanya ŋa. Chindele echi hamanji chikatula mu. Cholega mu chimwe. 300 mil champele. Achimpole peumbo lyange, kutilia natunda peumbo lyange. Pa chipole pomamanya, hono chipole mamanya ŋa. Chikelandisha kono njo kuna. Por. Na ombilinga ndela. Oli muntu. Bernardo go. Uno motaŋa. Ojahe ko tulande hina apa telenu apa. Muntu Bernardo. Oh, Bernardo. Por, chindele chalunguka echi. Chalunguka mwe bombo mngaji. Ŋa nalandela ma telefoni ya injiri bwe na pole mai. Bernardo. Man. Bernardo. Ya. Amen. Awa nao. Boga he. Unyi ni mbwa. Mwane ka yo chisi. Motele ŋa? Yange mwene. We, we, okay, laji ba. Nono mbongo mbange, mbongo hai. Ochindele, hapa urande heno mbongo ne bule mbwa bala. Ochindele laji tulando yali, wa jira wa mwana kombina ngina ochindele. Wa kombina jo kuli changi nyife wa kohani. Ame nandehila nwa weshi. Awe kuli ngashi, me wa bebere wa mbwa. Mijira mbonjira. Ochindele chitulande shanga, ba ŋa, obaji bala manya jo, chinono mbongo. Wandehile kohanyi? Ande kohanyi njika no mbongo mbange, mokondo hanyi hono ŋa yapa njika no mbongo mbange. Oyo nkaula mbongo ya ngamba ya no njira yo. Não, wapolele kohanyi na wango wadi ochindele wechi njibala kohanyi na wechi ujira ndira hendu mingi na mende jiri. Ame na tili anjira mbala kohanyi, oyo wadi mu ame hiji eji mwa bubira na ame na tili. Ino ochindele che yapa chatula okuti njibala pomamanya. Chato mpala na ami, chala chami. Anjitula okuti lia rau na hande okumubala pohika yenye apa. Manjimufeta, nanjimufeta kohanyi. Ove wete wala chokuti njimufeta kohanyi pahe mbange mbakwa. Uchike nkae tunowe ya? Ove tunove chilo chindele chetu bula chetu okuti njimufeta kohanyi na njimufeta cha mbombo. Amanji chito no 300 mil. Ojo nka ojo, ame changi chimwene natokolela, jo ame na tile change manji fetwa, fetwa kohanyi. Mwata mfana na mihichi. Kwa no mbongo mbange, ndano njila yo nka ulamba nayo. Não, ŋa uno novinyunga, ŋa ufetwa na, uno mota mbange mbapwapo? Wahaluka, mwame nemeha. Ochindele changanala. Ove welinganala. Nelinganala ngene, oyo nkontrolela chino, oyo kuchi, oyo nkontrolela. Ove welinganala. Chindele chinganala ŋa. Unyi mwe chinjira hina, unjere mwe lutu wange, lukupumba inu mwameno we. Ina tamondo, manga ku respeito walo chintu, kulatu hapa. Chindele chi ŋa. Ewa. Ondo. Chatunga bwe manyi. Bernardo, ŋa uno vinyunga. Uno mota me ŋa na belwa o 300 mil. Ati jahanda kubaka nawe. Ati ukobolwa jitwa be wa mondia. Mondia kubaba mondia. Nako handa kubaka njina no. Oyo nkontrolela. Oyo nkontrolela kuti uheta. Ngeni ujibuke jitwa nawe. Ove uheta yola ati uhanda hapo wala ati. Belendele. Obo belendele. Ngoja kwa lo. Ora, mukuhandolera ŋa metukula mu. Ngoja njukulongo no ndungi, ojiri hajo mwe jukulonga. Ochindele chi, manji chikatula. Na huko mwana nganyera ko imbana. No, ya, mulika. Chikatula mu. Njili katula ba chimpako chi, o 300 mil chi.